पाहांचःह्रे नखः हनेबलय् चाया तःलय् च्वंम्ह लुकुमाद्यः चा म्हुयाः खनेदय्केगु याइगु खः। लुकुमाद्यःया अर्थ सुलाच्वंम्ह महाद्यः खः। महाद्यः लुकु बीमाःगु छगू घटना दु। व छु धाःसा, छम्ह दैत्यं महाद्यः खुसि जुयाः जिं छंगु तपस्या खनाः प्रसन्न जुल, उकिं छं छु फ्वने धकाः धाल। महाद्यः प्रकट जुयाः थःयाके वर फ्वँ धाःबलय् व दैत्य तच्वकं खुसि जुयाः महाद्यःयाके थःम्हं सुयागु छ्यनय् थिल व भस्म जुइमा धकाः वर फ्वन। महाद्यवं नं वइगु इच्छाकथं वर बियाबिल। थथे भस्म जुइगु फ्वंगुलिं उम्ह दैत्यया नां हे भस्मासुर जू। वरदान काये धुंकाः महाद्यवं ब्यूगु वरदान धात्थेंगु खः मखु सीके मास्ति वल। उकिं व सीकेत दकलय् न्हापां महाद्यः हे छ्यनय् थीत स्वल। महाद्यः ग्यानाः बिस्युं वन। भस्मासुरं नं महाद्यःयात थीत लित्तु लिनाः वन। महाद्यः थःम्हं वर बियाः थः हे भस्म जुइगु डरं यानाः भस्मासुरं मखंक फोहरगु थासय् दुने सू वन। अथे सू वंगुलिं लुकुमाद्यः जूगु खः। विष्णुं खनाः महाद्यवं ब्यूगु वरदानयात अन्त्य यायेगु लागिं बांलाःम्ह मिसा जुयाः भस्मासुरया थाय् वन। भस्मासुरया थाय् थ्यंकाः हावभाव यानाः वइगु मन सालाः तच्वकं बांलाक प्याखं हुयाक्यन। भस्मासुर नं बांलाःम्ह मिसा खनाः आकर्षित जुल। अले व मिसां धाःधाःथें यात। लिपा मिसारूपी विष्णुं भस्मासुरयात थःगु ल्हातं थःगु हे छ्यं छकः थ्यु धाल। मिसां धाःथें भस्मासुरं नं थःगु छ्यनय् थिया ब्यूबलय् भस्मासुर हे भस्म जुयाः अन्त्य जुल। महाद्यः चाया तःलय् वा सागालय् सुलाच्वंगु धइगु धापू थुकथं जूगु खः। पाहांचःह्रेबलय् महाद्यवं लाभा, ला, अय्लाः, थ्वँ नया जूगु नं पार्वतीं धयाः महाद्यवं याःगु धइगु प्रसंग दु। पार्वती गुबलें महाकाली, गुबलें कालीया रूप धारण यानाः मांसाहारी द्यः जुइगु जूगुलिं पार्वतीं थःम्हं हे महादेवयात अय्लाः थ्वँ त्वनाः मांसाहारी जु धकाः धाइबलय् महादेवं नं थः पिशाच रूप कयाः लुँबुँ वहःबुँ किकाः अय्लाः थ्वँ त्वना धकाः नं धायेगु चलन दु। उकिं पाहांचःह्रेया पिशाच चतुर्दशी धकाः नं धायेगु याः। महाद्यः हे पिशाच जुयाः सुलाच्वंगु जूगुलिं पिशाचरूपी महाद्यःयात पुजा यानाः अजः फयाः अजः उलाः थःगु मिखा त्यलाकेगु व वरदानया नापनापं भूतप्रेतपिंपाखें दुःख वःगुपाखें मुक्त जुइगु खः। उकिं महाद्यः लुकुमा गालय् दइगु धइगु हे फोहर थासय् दइगु।